بیک سائیڈ اپر تکنے ہوسو، تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے بارش نا پانی جائی رہیا۔ او پار ساں تکو ہے تے گھر، تے گھرے سوں کچھ فٹ پانی رہنا اسی وچ ڈبنے واسطے۔ خادم آباد بازار، تے اس ویلے جے میں کھلتا ہاں جی او مین روڈا پر کھلتا ہاں، بیک سائیڈ اپر تکنے ہوسو، تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے روڈا پر جائی رہیا پانی۔ عوام کھلتی ہے جی، اے پانی ہن لہے تے اساں اتھوں گزری تے پار ہوئی آؤ۔ گڈی بھی کھلتی ہے تے پاپا ہور بھی کھلتے ہوئے۔ کتھے کھلتے ہوئے؟ اے پار جانا جی، کسی چڑھی، کھلتے ہوئے تک۔ تے کتنی دیر یہ پانی لہسی ہے؟ یہ کوئی لگی جاسی گھنٹہ، 2 گھنٹے، 4 گھنٹے۔ تے سب فل صحیح تیز بارش لگی ہونی تے کیا صورت حال ہونی ہے اتھے؟ بڑا بازار ہے، یہ پورا بازار ڈبیا ہونا جی۔ پاپا ہور آئی رہے جی، اے ہن اتھوں گزری تے جاسن۔ ہن اساں تکو ہے اتھوں عوام کسا گزری تے جانی ہے۔ یہ کتنا ڈونگا، پتا نہیں۔ اے ہن ذرا اساں گڈی کھڑساں تے اساں کی اندازہ ہوسی ہے۔ کھڑی جا گڈی۔ تکو پاپے نے کافی انتظار کیتا سی، پانی ہن کسا گزری تے، او اساں تکو ہے جی۔ لو جی، پار ہوئی گئی نے گڈی۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، کیا حال ہے؟ سارے ٹھیک ہوسو، خوش باش سو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ سو۔ میں راشد شبیر، ساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساں نی خدمت پھر حاضر ہاں اک نئی ویڈیو کنی تے۔ تے اس ویلے میں آ چکیا ہاں جی باہر بغیر چھتری سوں، تے لگی ہوئی ہے پھر بھی بارش۔ حالانکہ چھتری کنی تے اچھنا چاہیے سی ہے، تھوڑی دیر پہلے جیڑی بارش ہوئی نا او تو بہت ہی طوفانی ہوئی ہے، بارش کھلتی ہے تو میں نکلتا ہاں باہر۔ کیونکہ چھتری پئی وی سی تھوڑی دور تو او میں چائی نہ سکیا۔ بیک سائیڈ اپر تکنے ہوسو، کاہ ساں کی نظر آئی رہیا ہوسی ہے، اس نے اپر بھی اساں چھتری بنائی اوڑی ہے، یعنی کہ اس نے اپر سٹی اوڑی ہے جی اساں پلاسٹک، او جے سٹی ہے جی اساں سی لائی سٹی ہے، کیونکہ اساں اس نے اپر جائی نہ سکنے۔ باقی او پاسے پچھے نظر اچھنی ہوسی ہے باڑی، باڑی چ اگر اساں تکو، نظر اچھنا ہوسی ہے کاہ، او بھی کپی تے سٹیا سی ہے تو او تو ہن سجی گیا، خراب ہوئی گیا۔ ظاہر ہن بارش کھلسی ہے، دھپ نکلسی ہے تو پھر او سکسی ہے۔ باقی اساں تکو، تساں نظر اچھنی جی گاں، گاں کیا ہے؟ اے ہے بچھی، بچھی باہیا سی گتاوا، گتاوا بھی اس نا جڑا بنی گیا نا، او بھی پانی بنی گیا۔ اے ہن اسی کھاسی ہے یا پیسی ہے۔ بہڑی جڑی ہے نا جی، او تے بڑی سیل ہے، تریکل شریکل کونی ہے۔ ہائے ہائے ہائے، اس نا رنگ جڑا ہے سی نا جی، او تے کلیجی سی ہے، جس طرح بارش پئی ہے تو اس نا رنگ جڑا ہوئی گیا نا، او تے کالا ہوئی گیا۔ تے اس ویلے اگالی شالی کری رہی ہے، انجوائے کری رہی ہے بارشا کی۔ نیچے بھی ہن ٹھڈا ہویا ہویا ہے، اتھا ہن بہی نہیں سکنے۔ تے باقی او اندر ویکھو، بکریاں جڑیاں ہیں جی، او تے اندر بیٹھیاں ہوئیاں، لون چٹی رہیاں ہیں۔ باقی اے بوٹے ساں تکو نا، سارے لمے پئے ہوئے۔ اتنی طوفانی بارش ہوئی ہے، نال ہی آیا جھکھڑ، نہ اس بوٹے تکے تے نہ ہی گھر تکے، انہاں کی لمیاں اس باہی سٹیا۔ اے دیوار تکو، بہت زیادہ طوفانی بارش ہوئی ہے اور نال ہی جھکھڑ ہویا ہے، جس نی وجہ سوں اساں تکنے سو ساڑے گھراں نی دیوار جڑی ہے نا جی، او ٹہی پئی ہے۔ ہن اے نقصان ہوئی گیا کافی بھلا، اے ہن نقصان اساں کلیئر کرساں، ایسا بارش کھلسی ہے۔ اے جڑی دیوار ہے نا جی، اتھا چھوٹا جا باغ ہے، اس نی دیوار سی، اے وی ٹہی پئی ہے جھکھڑا نال۔ تے باقی او پار بوٹے تکو نا، او دیوار تکو ہے، او مکان تکو ہے، مکان کی پئی گئیاں دراڑاں اس جھکھڑے نال۔ اے جڑی صورت حال تساں چیک کرائی نا جی، اے تے گھراں نی سی، تے ہن اے دکھ لگا ہوا ہے گیٹ، تے گیٹوں اساں ہن نکلنے آں باہر۔ باہر نی ساں کی صورت حال چیک کرانے آں، پہلے تو گیٹا لائی کناں سنگل، اے نہ ہوئے کوئی ہور چیز اندر بڑ جائے۔ تے باہر نی جڑی صورت حال ہے نا جی، او تے بڑی خوفناک ہے۔ تھوڑی دیر بارش ہوئی تے تھوڑی دیر چ اتھاں تکی کنو، باڑیاں جڑیاں ہیں جی، او تے بنی گئیاں بناں۔ ہر طرف پانی ہی پانی ہوئی گیا، جتھے تساں تکسو تساں نظر اچھسی ہے جی پانی۔ او پار ساں تکو ہے محلہ ساڑا، محلے ساڑے نیاں کیا ہی باتاں ہیاں۔ اوسے سائیڈا ساں تکو ہے تے پانی کسا کھلتا، او ساں تکو ہے گھوڑے، تے گھوڑے کسے نٹھے ہوئے آئے نے اتھے پانیا کی انجوائے کرنے آستے۔ باقی او پار ساں تکو، اتھا وی تساں نظر اچھسی ہے باڑیاں چ پانی ہی پانی۔ او پار جڑا ایریا سی نا جی، او تے منگلا ڈیم نا سی، پر میں نا اتھے وی ہن منگلا ڈیم ہی بنتا ہویا۔ منگلا ڈیم نا تے پانی لہی گیا سی، پر جسا اے بارش ہوئی نا تے می لگنا منگلا ڈیم نا پانی جڑا ہے جی، او تے مڑی چڑھی جاسی ہے، اسے طرح سیم ٹو سیم جسے پہلوں سی ہے۔ باقی اپنی ساں صورت حال چیک کرو، او جڑی ہے نا جی، او تے اس طرح ہے۔ بارش پھر لگی اچھنی ہے، او ادھروں کالے بادل بنتے، تے کالے بادل جس طرح اچھنے نا، تے سمجھو پھر ناس ہی ناس اچھنا، ناس اگے ٹٹھا ہے تے او تے ہن کھلی گیا۔ پر اس ایریا جڑی ہے نا جی، بارش جسے لگی ہوئی ہے، تے بارش جڑی آئی رہی ہے نا، او وی اسے پاسوں آئی رہی ہے۔ باقی اے گھر ویکھو، اے پچھلے دناں اساں گھر چیک کرایا سی، اس ویلے تے ٹھیک سی، اج اس نے اندر ہوئی گئے نے سوراخ، ہن اس نے اندر تے میں آخنا چوہا وی چلا جاسی ہے، اگر جانا چاہے تے او۔ ہائے ہائے ہائے۔ خیر، اے جڑی صورت حال ہے نا جی، اے تے ساڑے گراں نی ہے۔ باقی اے صورت حال ساں تکو ہے، اے ہن آڑ ترٹی گئی ہے، باڑی ترٹی گئی ہے بالکل۔ پانی ساں تکو ہے، کسے بگی تے جائی رہیا نچلی باڑی چ، اپری باڑی سوں۔ باقی او گائیاں ساں تکو ہے، کسے دیواراں نال ڈریاں ہوئیاں، طوفانی بارش آئی نا، تے او پھر دیواراں نال چھپی گئیاں سن۔ تے باقی اے ساں تکو ہے پانی، اس پانیے تے منجھاں ہونیاں سن۔ او تے بہی جانا اسے وچ نہاون، او تے نکلنے ہی نہیں سن۔ اس ویلے نکلنا جسے پانی صحیح سکی جائے، پانی سکے کتھوں، ظاہر ہے دھپ پیسی تے پانی سکسی ہے۔ ظاہر ہے جی، منجھاں ہور کم کیا، انہاں نا کم یہ ہے کہ پانی پیو اور اپنے آپ کی ٹھنڈا کرو اور اپنے آپ کی گندا کرو۔ لو جی، اس ویلے گراں چوں نکلی تے تھوڑا باہر آیا، اتھا نی صورت حال ہے نا جی، اے تے ملو خراب ہوئی ہوئی ہے۔ اے ساں تکو روڈا پر پانی کسا جائی رہیا، روڈ نی جیڑی حالت ہے نا جی، او تے اسے وجہ سوں خراب ہونی ہے۔ ادھروں ساں تکنے سو سارا ملبہ ہے، اس نے جو سارا رڑھی تے ہن جانا پیا کسیاں وچ۔ تے باقی اے جیڑی روڈ نی جی، اے ساں اس صورت حال تکی سکنے، او پاپا جیڑے موٹر سائیکل پر کسا جائی رہے، کپڑے شپڑے اپنے جیڑے ہیں جی، ہن او خراب کری تے جائی رہے۔ باقی ہن جلنے آپوں وی سفر کرنے اس روڈا پر، تے مزہ اس نا چکھنے۔ ذرا میں ہن اگے جانا، موٹر سائیکل کھلتا ہوا، تے اس پانیا وچوں گزری تے ہی جاساں۔ لو جی، ہن اساں آپوں بی سفر کری رہے ہیں اس پر، تے دیکھی رہے اساں صورت حال کہ پانیا وچوں اساں ہن جائی رہے ہیں۔ اور یہ جو سارا پانی ہے نا جی، او ادھروں آئی رہیا اپروں، باڑیاں وچوں، ادھروں بھی آئی رہیا، ادھروں بھی آئی رہیا، پر اپروں روڈا جو پانی آئی رہیا، او گھٹ آئی رہیا۔ جتھوں تکنے سو روڈ جیڑی ہے نا جی، او بالکل صاف ہے، پر پانی جیڑا آئی رہیا، او سارا اس سائیڈ ساروں آئی رہیا ہے۔ او ساں تکنے ہوسو پاپا شاپا او لگے اچھنے، انہاں نی کار لگی اچھنی، او کار ہن ساں تکو اتھوں گزرنی کس طرح، پانی کسا چھانٹے بانا جانا ہے۔ اے لو جی، کار اتھوں گزری گئی نا۔ اے تاں جی کار گئی ہے۔ تے ہن ساں تکو اتھوں ہور گڈیاں کسا لنگنیاں۔ اے لو جی، سوزوکی ہن اتھوں جائی رہی نے۔ اے ہن ساں تکو ہے کسا چھانٹے بانی جانی ہے۔ واہ، ماشاءاللہ۔ اے گڈی گئی نے۔ نہ، نہ، ہن سروس نہیں کرانے نی ضرورت کوئی، سروس بغیر ہی جاسی ہے۔ تے ماڑا موٹر سائیکل کھلتا ہن پانیا سوں باہر۔ اے گڈی اس تکی، ہن کسا گئی ہے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ اے گیا جی موٹر سائیکل پر، موٹر سائیکل کنی تے، باقی او شہزورا آلے پاپا بھی لگے اچھنے شہزور کنی تے، اور عوام جڑی ہے او بھی جائی رہی ہے گڈیاں موٹر سائیکلاں، جڑا موٹر سائیکل ہے موٹر سائیکلاں، جڑے گڈیاں او گڈیاں پر جائی رہے۔ اتھا ذرا بارش ہوئی ہے جی، پانی اتنا اتھوں گزرنا ہے کہ بندہ اتھوں نہ پیدل گزری سکنا تے نہ ہی گڈی پر گزری سکنا۔ گڈی نہ سی، گڈی بھی تو ہونا سی، جے پیدل نہ سی، تے پیدل بھی تو ہونا سی۔ تے باقی ہن اساں اتھوں نکلے آں تے گڈی نے پچھے لکھیا جی، اچھا یار پھر ملیں گے۔ تے ہن میں جلنا اگے یار جی، تے کسے ہور سٹیپے ساں کی ملنے آں۔ فائنلی اس ویلے پجی گئے جی خادم آباد بازار۔ تے اس ویلے جے میں کھلتا ہاں جی، او مین روڈا پر کھلتا ہاں، بیک سائیڈ تساں تکنے ہوسو، تساں نظر اچھنا ہوسی ہے روڈا پر جائی رہیا پانی۔ تے پانی ساں تکو ہے کسا گزری رہیا، پار ساں نظر اچھنی ہوسی ہے روڈ، ادھروں ساں نظر اچھنا ہوسی ہے جی کسی نا پانی، اور کسی نا پانی ساں تکو ہے کسا سپیڈا نال جائی رہیا، نہ اتھوں بندہ گزری سکنا، نہ موٹر سائیکل گزری سکنا، تے نہ ہی کار گڈی گزری سکنی۔ تے اے ساں تکو ہے عوام کھلتی ہے جی، اے پانی ہن لہے تے اساں اتھوں گزری تے پار ہوئی آؤ۔ گڈی بھی کھلتی ہے تے پاپا ہور بھی کھلتے ہوئے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اور سناؤ، کیا ناں ہے؟ نزاکت جی، خادم آباد۔ اتھا خادم آباد نہیں ہو؟ جی، جی۔ کدھر کھلتے ہوئے ہیں؟ اے پار جانا جی، کسی چڑھی، کھلتے ہوئے تک۔ تے کتنی دیر یہ پانی لہسی ہے؟ یہ کوئی لگی جاسی گھنٹہ، 2 گھنٹے، 4 گھنٹے جی۔ گھنٹہ تو گئی ہوئی گیا پانی، بارش کھلتی ہے۔ دو چار ہور لگی جاسی۔ جے بارش ہوئی تو پھر شام جی ہو سکتی ہے۔ اچھا، فل صحیح تیز بارش لگی ہونی تو کیا صورت حال ہونی ہے اتھا؟ بڑا بازار ہے، یہ پورا بازار ڈوبیا ہونا جی۔ ہاں ہاں۔ جی، جی۔ تو اج کیا صورت حال سی ہے؟ اج بارش جیڑی ہوئی، 15، 20 گھنٹہ ہوئی، ادھا گھنٹہ، یہ اس طرح پانی جڑا جائی رہیا، جے فل بارش ہوا تے پورا بازار ڈوبیا ہونا جناب۔ تو باہر تساں تکنے نال کوئی بوٹا اک بھی جڑا ہے جی او بھی بھجی گیا۔ باقی ہن پاپا ہور آئی رہے، اے ہن اتھوں گزری تے جاسن۔ ہن تساں تکو اتھوں عوام کسا گزری تے جانی ہے، کار ساڑی نال کھڑی ہے۔ اے ہن چیک کرنے، ہن اساں گزارسوں ہن اتھوں۔ یہ کتنا ڈونگا پتہ بتا رہے ہیں؟ اے ہن ذرا اساں گڈی کھڑسوں تو اساں کی اندازہ ہوسی ہے۔ تری جا گڈی۔ نہ، نہ، نہیں ترنی ہے اڈی۔ جان دیا سر۔ جان دیو سر۔ جان دیو، کٹھے جلنے آں۔ اے لو جی، پاپے ہوراں نا کم ہوئی گیا، نال جانے نا۔ ہن کھائی لئی رہے آں اساں، چلو۔ چلو، ٹھیک ہے جی۔ اے ہن تساں تکو پاپے نے کافی انتظار کیتا سی، پانی دے انتظار گزری، او تساں تکو ہے جی۔ لو جی، پار ہوئی گئی نے گڈی۔ بڑی اوکھی ہوئی ہے، پاپے نے کافی انتظار کیتا جی، گھنٹہ ڈیڑھ، تے فائنلی پھر او پار پہنچی گئے۔ باقی کیا تساں تکو پاپا ہوراں نے کافی انتظار کیتا انہاں نے، اتھوں بندہ گزری سکنا جی، او تقریباً 2، 3 گھنٹے وہ انتظار کرا تو پھر پار ہو سکنا۔ تے انہاں کی یہ ہے کہ گڈی شڈی لبھی گیا، تے انہاں نا کم ہوئی گیا۔ تے باقی انہاں سارا موٹر سائیکل اور موٹر سائیکل اتھوں جانا نے، تے اساں ہن اتھا کھلائی ہونا، تے اساں 2 گھنٹے جڑا ہے جی او انتظار کرنا۔ باقی تساں تکو عوام علاقہ انتظار کری رہیا کہ پانی ہلے تے اساں پار ہو جائے۔ تے باقی نال ہی تساں تکو بوٹا شوٹا جڑا سی نا جی، او تے بھجی گیا، اتنی طوفانی بارش ہوئی، اتنا جھکھڑ آیا کہ بھائی ہے۔ بیک سائیڈ تساں تکنے ہوسو، تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے، بارش نا پانی جائی رہیا۔ تے اتھا اس ویلے بنتا ہوا ہے نالا۔ او پار تساں تکو ہے تے گھر، تے گھرے سوں کچھ فٹ پانی رہنا، اسی وچ ڈبنے واسطے۔ اے تساں تکی کنو کس سپیڈا نال پانی جائی رہیا، گھنٹہ ہوئی گیا بارش کھلتی ہے، تے اجا بھی اسے طرح پانی جائی رہیا۔ اے گھر تساں تکو ہے، تے پہلوں یہ پانیاں نے اندر سی ہے، تے ہن جڑا ہے جی، یہ پانیاں سوں باہر نکلتا ہے۔ ظاہر ہے بارش نا پانی ہے، بارش تے کھلنی ہے، تے پانی مٹھا ہونا شروع ہوئی جانا ہے۔ بارش دا تیز ہوسی ہے، پانی جیہڑا ہے نا جی، او اپر چڑھنا شروع ہوئی جانا ہے۔ تے باقی اے نال تساں تکو حصہ پچھے جیہڑا ہے نا جی، او تے خادم آباد بازار نے۔ تے او تساں دیکھو، اے کھوتی آ رہی جی پانیاں نال۔ اے وی مالی پانیاں سوں ڈرنی ہے کہ پانی اس نے پچھے نہ لگا ہوا ہے۔ اے بچے وی آئے نے پانیاں وچ ہن کھیلنے واسطے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک۔ کوئے جلے ہو؟ گھر جلے ہو؟ گھر جلے ہو؟ کوئے گئے سو؟ بس، سیدھا منہ تو کوئی۔ کیا آندا نے؟ سر، ٹھیک۔ سرف آندا نے۔ تو ہن پانی نہان گئے ہو کیا؟ پانی نہانا؟ نہیں، نہیں، اتھوں پار جاساں۔ اتھوں پار جانا؟ پتر، اتھا تو ڈبی جاسو ہے، اے تساں تکو ہے نا۔ نہ ڈبنے۔ نہ ڈبنے۔ گوڈیاں تک پانی ہے، رڑھی گیا نا تو نالے جاسو ہے، پانیاں وچوں نہیں گزرنا ہے، راستے پہ جاؤ ہے، راہ کوئی صاف تکو ادھر جاؤ ہے۔ ٹھیک ہے؟ کوئی پتہ نہیں، نیچے کھڈا ہویا ہے، تو تساں پانی نے اندر ہوئی جاؤ، پھر میں کتھوں لوڑساں تساں کی؟ ٹھیک ہے، جاؤ۔ او پاپا آیا تساں نا، اس نے نال جاؤ ہے۔ باقی ہن اساں وی بہنے ہاں جی موٹر سائیکلے پر، کیونکہ ہن بارشاں نے جیہڑے سین آئے نے جی، او تاں آلموسٹ کلوز ہی آ، تاں اج نی ویڈیو تساں کیتی ہوسی ہے انجوائے۔ ساڑی جیہڑی ویڈیو ایسی نے جی، او تاں بارشاں نی سی ہے۔ تے نال ہی ہن تساں کنے اجازت، اس دعا نے ساڑی خدمت، اس طرح ساں نئی نئی ویڈیو کے حاضر ہونے سے، تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔